Ya, ikan hiu makan kedondong. Kita pergi ke dam. Huhu, anjay, maba. Ikan hiu melayang-layang. Mau coba ama, Mak. Pajarin aja kita, guys. Ya, kita melewati rintangan yang kena berduri-duri, guys. Iya, anjay, maba berduri-duri. Oh, cukup licin di sini rupanya. Compo, guys, compo. Compo, guys, sama compo, guys. Hey, guys. Oke guys, kita akan menuju Dam Belo. Ya. Ya, akhirnya kita sudah sampai di Dam Belo di sini. Bagaimana menurut Anda tentang Dam Belo di sini? Menurut saya, damnya lumayan bagus dan luas, dan kedalamannya mencapai 500 meter. Iya, karena ini baru dibangun ini. Dalam sekali. Iya, baru dibangun mulai bulan kemarin. Oh, iya. Iya, iya. Kalau menurut Anda? Mau baju, guys, ma da baju. Ya, iya, ma da baju ini. Ini. Itu yang tai kan, Nene? Tai kan deh, guys, ya? Halo, guys. Dia dapat 10 lagi. Jope sama babi. Ante, weh. Ini tuh lo, 10 tuh, lo nih. Anjay. Anjay, jo, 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 jo. Jom balik. Jora. Silo paling poda. Kau jadi satu, Kak. Ya. Sudah terlalu. Apakah airnya dingin, Bang Arul? Dingin sekali, guys. Jadi, dia melihat orang ini. Main deh, udah, Tata. Kasih lima berapa? Oh, nanti kasih lima sana. Udah, Kak. Nampaknya sudah hilang di sana. Sana. Saya simpo ra loh. Hello, guys. Mai ta simpo ra, mai. Dari sama lain dan di sini kan. Jo, aina Lorena takir. Di sini lah. Jadi lima puluh, guys. Tasa si. Tasa caru. Itu janda, guys. Mas sama nih, nginum betul. Sundung karo tuh. Yuk, Bang Rama. Hasil malingnya. Udah, udah, mati. Berarti toy. Mati berarti. Caru ya. Makan, guys. Arah, arah. Ayo, guys. Sak, sak. Mas Di. Maling garoso Jawa, guys. Ya, kita makan, guys. Hasil curian ini. Seberang. Curian tadi dam. Janda, janda. Lebih di wara-wara kan, ha? Ara. Tok bejam. Lebih jana. Bang, cinta di siapa? Nanti. Kan. Mantap. Ayo, Bang, janda. Jadi, lakar aja. Beri lakar. Berpakti lakar. Hah? Ini kurang kisung. Cuma ini agak kurang manis. Nahu dekatin NB mena. Nah, kisung todom ya. Wati mau, wati tasa na. Dasar sama ira, ini caru si ya. Nah, mau ambil. Tahu kali sih, mesti pedih. Yuk, liba. Nga garoso, garoso rui-rui re. Garoso Inggris no keren. Ma ringu, guys. Liba di masuk aja. Ini orang yang maling tadi. Ya, guys, cukup sekian dan terima kasih video hari ini. Dadah, enjoy, dadah. Jangan lupa like, komen. Apa bahasa Inggris? Jangan lupa like, comment, dan subscribe.